ⵉⵙⵙⵏ ⴰ ⴳⵉⵙⵏ ⵏⴹⴼⴰⵕ. ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⴷⴷⴰⵏ ⵙ ⴷⵉⴳⵙⵏ ⵙⵜⴰⴼⵉⴷⵏ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⴷ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵉⵙⵙⵓⵜⵍⵏ ⵉ ⵓⵎⵖⴰⵣ ⵏ ⵉⵎⵉⴹⵔ ⴳ ⵜⵉⵏⵖⵉⵔ. ⵜⴰⵟⴼⵉ ⵙ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⵏ ⵢⵓⵊⵊⴰ ⴷⴷⵍⵍⴰⵃ ⵏ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⵉⵏⵣⴰ ⵎⴰⵛⵉ ⵖⴰⵙ ⴳ ⵉⴳⴰⴷⴰⵣⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ, ⵎⴰⵛⴰ ⴰⵡⴷ ⴳ ⵉⴳⴰⴷⴰⵣⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. ⴰⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ 15 ⵏ ⵓⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵎⴽⵏⴰⵙ. ⴰⵣⵓⵍ ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵉⵎⵏⴰⴳⴳⴰⵔ ⵓⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⴰⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰ ⴷ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵕⵓⵎⴰⵏⵢⴰ ⵜⵉⵜⵓⵙ ⴽⵓⵔⵍⴰⵜⵢⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵉⴹⴰⵕⵏ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴰⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵙⵙⵖⴰⵏ ⴰⵙⵉⴷⴷ ⵖⵉⴼ ⵡⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵜⵣⴷⴰⵢⵉⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵕⵓⵎⴰⵏⵢⴰ, ⵎⵔⴰⵔⴰⵏ ⴰⵡⴰⵍ ⵖⵉⴼ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵙ ⵖⵉⵏ ⴰⴷ ⵚⵃⵓⵏ ⵉⵏⵍⴽⵉⵎⵏ ⴳ ⵉⴳⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⴷ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⴷ ⵉⴳⵔⴰⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵙⵏⴰⵜ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ. ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵄⴱⴷⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⴳ ⵢⵓⵜ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵜⵓⵏⵚⵉⴱⵜ ⵖⵔ ⵜⴰⴳⴷⵓⴷⴰ ⵏ ⵜⵛⵉⴽ ⵙⴳ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ 9 ⴰⵔ 11 ⵢⵓⵏⵢⵓ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵏⵍⵍⴰ, ⴼ ⵉⵅⴼ ⵏ ⵢⵓⵜ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵉⵏⵖⵍⴰⴼⵏ ⴷ ⵉⵎⵙⵏⵜⵉⵏ ⵏⵖ رجال الأعمال. ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰ ⴷ ⴰⵙⵏ ⵉⵖⵔⴰ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵜⵛⵉⴽ ⴱⵉⵜⵔ ⵏⵉⴽⴰⵙ. ⴷⴰⵔⵜ ⵜⵉⵡⴰⴷⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵣⵉ ⴷ ⵓⵙⵎⵓⵎⵎⵉ ⵏⵏⴰ ⴳⴰⵏ ⴰⵢⵜ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵉⵎⵉⴹⵔ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵜⴰⴼⵉⴷⵏ ⵙⴳ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵏ ⵓⵎⵖⴰⵣ ⵏⵖ ⵍⵎⵏⵊⵎ ⵏ ⵉⵎⵉⴹⵔ, ⵉⵜⵜⵓⵙⵔⴰⵙ ⵢⵓⵏ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⴷ ⵜⵏⵓⵎⵉ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⵉⵙⵙⵓⵜⵍⵏ ⵏⵖ ⵉⵏⵎⴰⵍⴰⵏ ⵉ ⵓⵎⵖⴰⵣ. ⵏⴹⴼⴰⵕ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⴱⵔⴰⵀⵉⵎ ⴱⴰⵡⵛ, ⵔⵉⴹⴰ ⵍⴱⵔⴰⵀⵉⵎⵉ. ⴰⵖⴰⵡⴰⵙ ⵏ ⵓⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵓⵎⵖⴰⵣ ⵏ ⵉⵎⵉⴹⵔ ⵖ ⵜⵉⵏⵖⵉⵔ ⴰⵖ ⵜⵜⵓⵙⵏⵜⴰⵏⵜ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏⵏⴰ ⴼ ⵜⴱⴷⴷ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵎⴰⵏⴰⵊⵉⵎ ⵉⵎⵉⴹⵔ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⴰⵡⵙ ⵖ ⵓⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵖ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. هاد المشاريع اللي جينا اليوم ندشنوها، فهي كتدخل في ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵎⵉ ⵏⵕⵥⵎ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴷⴰ ⴽⵛⵛⵎⵏ ⴳ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⵅⴰⵟⵟⴰⵟ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵉⵡⴰⵍⴰⵏ ⵉ ⵍⵎⴰⵏⴰⵊⵉⵎ, ⵉ ⴽⵓ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵏⵅⴷⵎ, ⵉ ⴽⵓ ⵡⴰⵛⴰⵍ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⴷ ⵓⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏⵏⵙⵏ ⴰⵙⵖⵓⴷⵓ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ. وبالتالي هي تترمي للتنمية المحلية. هذا الإهداء يعني هو في إطار البرنامج الاستعجالي الذي ⵜⵉⴽⴽⵉ ⴰⴷ ⴷⴰ ⵜⴽⵛⵛⵎ ⵉ ⵡⴰⵀⵉⵍ الاستعجالي ⵏⵏⴰ ⵜ ⵉⴷ ⵜⵙⵙⵏⵜⵓ ⵎⴰⵏⴰⵊⵉⵎ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵉⵡⴰⵍⴰⵏ الجنوب الشرقي للمغرب, ⵙ ⵜⵓⵛⵛⵔⴽⴰ ⴷ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵏ منتدى بدائل المغرب ⴷ RAZDED ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ. بدائل المغرب و RAZDED لجمعية زاكورة. ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⴰⵙⴼⴰⵍⴽⵉ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙⵏ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⵖ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵏ ⵡⴰⴽⵍⵉⵎ. ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⵜⵓⵙⴽⴰ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵉⵏⵎⵍ ⵏ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏ ⵉⵏⵊⴷⴰ ⵖ ⵉⵖⵔⵎ ⵏ ⵜⵢⴰⵎⵔⵣⴳⵉⵡⵉⵏ. ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵡⵉⵙⵙ ⴽⵕⴰⴹ ⵜⴰⵎⵙⵖⵜ ⵏ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⴰⵢ ⵏ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⵍ. ⴷⴰ ⵅⴷⵎⵏ ⵎⵏ ⵣⵎⴰⵏ ⵢⴰ ⵍⵎⵉⵏⵟⴰⵇⴰ, ⴽⵓ ⵢⵓⵏ ⴽⵓ ⵢⵓⵏ ⴷⴰ ⵜⵅⴷⵎ ⴳ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙⵏ. ⵍⵊⵎⵄⵉⵢⵜ ⵏ ⴷⴰ ⵙⵙⴰ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴰⴽ ⵜⵉⵍⵉ ⵍⵊⵎⵄⵉⵢⵜ, ⵙⴽⵔⵏⵜ ⵜⵜ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵙⵓⵡⵡⵇⵏⵜ, ⴰⴷ ⵖⵓⵔⵙⵏⵜ ⵢⵉⵍⵉ ⵎⴰ ⵜⵙⴽⴰⵔⵏⵜ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵙⵓⵡⵡⵇⵏⵜ. ⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵍⵍⵉ ⴷⴰ ⴳⴰⵏⵜ ⴽⵓ ⵢⵓⵏ ⵜⵅⴷⵎ ⴳ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙⵏⵜ ⵓⵔ ⴷ ⴰⵙⵏⵜ ⵉⵜⴷⴷⵓ ⵓⵢⵏⵏⴰ. ⴷⵖⵉ ⵜⵍⵍⴰ ⵍⵊⵎⵄⵉⵢⵜ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴰⵙⵏⵜ ⵉⵄⴰⵡⵏ ⴰⴷ ⵜⴼⴼⵖⵏ ⵍⵃⵡⴰⵢⵊ ⵏⵏⵙⵏⵜ, ⴰⴷ ⴰⵙⵏⵜ ⵉⵙⴰⵀⵍ ⵜⵜⵙⵡⵉⵇ ⵏⵏⵙⵏⵜ, ⵄⴰⵡⴷ ⴰⴷ ⵜⵄⵍⵍⵎⵏⵜ ⵍⵅⵢⴰⵟⴰ ⴷ ⵍⵃⵡⴰⵢⵊ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵎⴰ ⵓⵔ ⵜⴰ ⵙⵙⵉⵏⵜ ⴱⵣⵣⴰⴼ, ⵍⴼⵚⴰⵍⴰ ⴷ ⵓⵢⵏⵏⴰ. ⴷⵖⵉ ⵏⵏⵡⴰ ⴰⴷ ⵉⵃⵍⵓ, ⴷⵖⵉ ⴰⴷ ⵉⵃⵍⵓ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵖ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵇⴱⴰⵍ ⵏⵏⵖ ⴰⵡⴷ ⵏⴽⵯⵏⵉ, ⵏⵜⵄⴰⵡⴰⵏ ⴷⴷⵔⴰⵔⵉ ⵏⵏⵖ, ⵏⵜⵄⴰⵡⴰⵏ, ⵏⵙⵜⴰⴼⴷ ⴷⵉⴳⵙ, ⵏⵜⵄⴰⵡⴰⵏ ⵉⵔⵉⵣⵏ ⵏⵏⵖ, ⵏⵜⵄⴰⵡⴰⵏ ⴷⴷⵔⴰⵔⵉ ⵏⵏⵖ. ⵍⵃⴰⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ, ⵏⵏⵡⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵇⴷⴷⵎ ⵓⵢⵜⵅⵏ ⵏⵏⵖ, ⵏⵜⴷⴷⵓ ⵏⴽⵯⵏⵉ ⵙ ⵍⴳⵯⴷⴷⴰⵎ. ⵍⵎⴷⵔⴰⵙⵜ ⵜⵜⵅ ⵜⵓⵖ ⴷⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵜⵉⵏⵉ ⵢⴰ, ⴰⵔ ⵇⵇⵔⴰⵏ ⴷⴷⵔⴰⵔⵉ ⴳ ⵍⵅⵉⵎⴰ ⵜⵜⵅ ⵏⵏⴰ ⵜⴽⵙⵉⵡⵎ. مؤخرا ⵜⵉⵣⵡⵉⵔⵉ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵜⵜⵅ ⵢⵓⵙⵉ ⴰⵙⵏ ⵓⵣⵡⵓ ⵍⵅⵉⵎⴰ, ⵜⴷⵅⵅⵍⵏⵜ ⵡⴰⵀⵍⵉ الجهات المعنية, ⴰ ⵜⵏ ⵉⵜⵛⴽⵔⵅ ⴼ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵏⵏⵙⵏ, ⵙⴽⵔⵏ ⴰⵙⵏ ⵍⵎⴷⵔⴰⵙⵜ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵇⵇⵔⴰⵏ, ⵙⴽⵔⵏ ⴰⵙⵏ, ⴱⵏⴰⵏ ⴰⵙⵏ ⵙⵏⴰⵜ ⵍⵇⴰⵄⴰⵜ ⵉⵜⵜⵓⵊⵀⵀⵣⵏ, ⴷ ⵢⴰⵏ سكن وظيفي للأستاذ، ⴷ مرافق صحية. ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⴽⵛⵎⵏ ⵖ ⵓⵖⴰⵡⴰⵙ ⵏ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵖ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⴷ ⵓⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⴳⵉⵙ ⴰⴱⵖⵓⵔ ⵉⴳⴳⵓⵜⵏ. ⴰⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰ ⵉⴽⴽⴰ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵢⵉⵡⴹ ⵏⵏ ⵖⵔ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴹⴹⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ, ⵏⵏⴰ ⴳ ⵎⵏⴰⴳⴳⴰⵔⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵢⴰⵎⵓⵏ ⴳ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵉⵡⵉⵏ ⵉⴼⴷⴰⵏ ⵏ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⴷ ⵓⵙⵙⵍⵎⴷ ⵏⵏⵙⵏ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰ ⵉⵏ ⵙⵎⵏⴰⴳⴳⴰⵔⵏ ⴷ ⵎⴷⴷⵏ ⵉⵜⵜⵜⵔⵏ ⵉⵎⵙⵡⵓⵔⵉⵏ, ⵕⵥⵎⵏ ⴰⵙⵏ ⵜⵉⴼⵍⵡⵉⵏ ⴰⴷ ⴰⴼⵏ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵎⴰⵏⵉ ⴳ ⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 484 ⵏ ⵡⴰⵍⴼ ⵏ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⴷ ⵜⵏⵍⵎⴰⴷⵉⵏ ⴰⵢⴷ ⵏⵏ ⵢⴰⵎⵓⵏ ⴳ ⵉⵣⵔⵓⵢⵏ ⵏ ⵍⴱⴰⴽⴰⵍⵓⵔⵢⴰ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ. ⵜⴰⵏⵖⵍⴰⴼⵜ ⵏ ⵓⵙⵙⵍⵎⴷ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⴷ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⴷ ⵜⵎⵔⵙⵍⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⵙⵍⵎⴷ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵏ ⴰⵔ ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵏ ⵉⵣⵔⵓⵢⵏ ⴳ ⵡⴰⴷⴷⴰⴷ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ. ⵏⴹⴼⴰⵕ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵓⵇⴷⴷⵎ. ⵍⵉⵎⵜⵉⵃⴰⵏ ⵏ ⵍⴱⴰⴽⴰⵍⵓⵔⵢⴰ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏ 11 ⴷ 12 ⴷ 13 ⵣⵉ ⵓⵢⵓⵔ ⴰ ⵏ ⵢⵓⵏⵢⵓ ⵎⵉⴳ ⵏⴵⴰ. ⵡⵉⵏ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵇⵇⵉⵎⵏ ⴰⴷ ⵄⴰⵡⴷⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵄⴷⴰⵏ ⴷⵉ 9 ⴷ 10 ⴷ 11 ⵣⵉ ⵢⵓⵍⵢⵓⵣ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ. ⵉⵏⵏⵉ ⵖⴰ ⵉⵙⵙⵄⴷⴰⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⵎⵎⴰⵔⵏⵉⵏ ⵙ 8% ⵅ ⵓⵣⵖⴰⵜ, ⵓⵡⴹⵏ ⵖⴰⵔ 484778, ⵣⴰⴳⵙⵏ 302766 ⵇⵇⴰⵔⵏ ⴳ ⵙⵙⴽⵡⵉⵍⴰⵜ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ, ⵓ 23577 ⵇⵇⴰⵔⵏ ⴳ ⵙⵙⴽⵡⵉⵍⴰⵜ ⵏ ⵜⵏⵄⴰⵛⵉⵏ. ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵖⴰ ⵢⵙⵙⵄⴷⴰⵏ ⵓ ⵇⵇⴰⵔⵏ ⵛⵉ ⴳ ⵙⴽⵡⵉⵍⴰⵜ ⵜⵓⵡⴹ ⵖⴰ 158435. ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ, ⵃⵉⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵄⴷⴰ ⵍⵉⵎⵜⵉⵃⴰⵏ ⵏ ⵍⴱⴰⴽⴰⵍⵓⵔⵢⴰ ⵙ ⴱⵔⴰ ⵉⵅⵓⵎⴱⴰⵔ, ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⵜⵓⵎⵕ ⵎⴽⵓⵔ ⵍⵇⵉⵙⵎ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉⵏ ⵡⴰ ⵄⴷⴷⵉⵏ ⵛⵉ ⵅ 20, ⴰⵢⴷⵙⵏ ⴰⴳⴳⵓⵔⴰ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵎⴰ ⵉⴽⵙⵉ ⵉⵙⵉⴷⴼ ⵛⵉ ⵏ ⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ ⵏⵉⵖ ⴷ ⵛⵉ ⵖⴰ ⵍⵇⵉⵙⵎ. ⵡⵏⵏⵉ ⵖⴰ ⵉⵏⵇⵔⵏ ⵓⴽⴰⵏ ⵉⴽⵙⵉ ⴰⴷ ⵉⵅⵔⴰ ⵉ ⵍⵇⵉⵙⵎ ⵓ ⵜⵜⵉⵊⵊⵉⵏ ⵛⵉ, ⵓ ⴰⴷ ⵄⴰⵇⴱⵏ ⵓⵔⴰ ⴷ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵎⵉ ⵖⴰ ⴽⴽⴰⵏ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⵇⴰ ⵏⵇⵔⵏ ⵅⵎⵉ ⵖⴰ ⵚⵃⵃⵏ ⵜⵉⵡⵔⵉⵇⵉⵏ ⵏⵏⵙⵏ ⵏ ⵍⵉⵎⵜⵉⵃⴰⵏ. ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵏⴹⴼⴰⵕ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⴷ ⵜⵏⵍⵎⴰⴷⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴼⴼⵖⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵃⵙⵓⵏ, ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⵉⵅⴼⴰⵡⵏ ⵏⵏⵙⵏ ⵉ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ 11, 12, 13 ⵙⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵢⵓⵏⵢⵓ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵍⵍⴰⵏ ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴷ ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵏ. ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⴳⵉⵙⵏ ⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⴳ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⵉ ⵜⵉⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ. ⵏⴹⴼⴰⵕ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵣⴰⵀⵔⴰ ⵍⵀⴰⴷⴰⴼ ⴷ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⴰⵊⵎⵉ. ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⵏ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵙⵓⵙ ⵎⴰⵙⵙⴰ ⴷⵔⵄⴰ ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⵉ ⵍⵉⵎⵜⵉⵃⴰⵏⴰⵜ ⵏ ⴱⴰⴽⴰⵍⵓⵔⵢⴰ ⵉ ⵡⴰ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵛⴰ ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵔⵡⵇⵜ, ⵜⵜⵔⴰⵊⴰⵄⵏ ⴷⴷⵓⵔⵓⵙ, ⵜⵜⵎⵚⵓⴹⴰⵏ ⵊⴰⵔⴰⵙⵏ ⵓ ⵜⵜⵎⵄⴰⵡⴰⵏⵏ ⵃⵉⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵡⵉⵏ ⵎⵓⵄⴷⴷⴰⵍⴰⵜ ⵉⵚⴱⵃⵏ. فيقو في الصباح كنمشيو للجردة، كان كل وحدة تهز داكشي اللي غتحفظ. ⵏⵜⵜⵏⴽⴽⴰⵔ ⵣⵉⵛ ⵓ ⵏⵜⵜⵔⴰⵃ ⵖⴰ ⵊⵊⴰⵔⴷⴰ, ⵏⵜⵜⴳⴳ ⴰⵙⴰⵢⵙⵉ ⵙ ⵉⵊⵊⵏ ⵉⵣⵎⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵖⴰ ⵚⵚⴱⴰⵃ ⵏⵉⵖ ⵖⴰ ⵓⵄⵛⵛⵉ, ⵜⵜⴰⵎⴰⵔⵉⵏ ⵄⴰⵡⴷ ⵏⵙⴼⴰⵕⴰⵇ ⵉⵜⵏ ⵊⴰⵔ ⵚⵚⴱⴰⵃ ⴷ ⵓⵄⵛⵛⵉ. بالليل ولا بلا شي هذا كنراجعو. ⵏⵜⵜⵔⴰⵊⴰⵄ ⵓ ⵏⵜⵜⴳⴳ ⵔⵡⵇⵜ ⵉ ⴷⵉ ⵖⴰ ⵏⴰⵢⵢⵃ ⴷ ⵔⵡⵇⵜ ⵉ ⴷⵉ ⵖⴰ ⵏⵖⵔ ⴷⵉⵙ ⴱⴰⵛ ⵡⴰ ⵏⵜⵜⵉⵃⵃⵉⵔ ⵛⴰ. ما نكثروش من الحفاظة باش حتى العقل ديالنا ما يتبلوكاش، باش هذا الفضاء كيعاونني لأن بالنسبة الطريقة ديال الحفظ. ⴰⵎⵛⴰⵏ ⴰ ⵉⵜⵜⵄⴰⵡⴰⵏ ⴰⵢⵉ ⴷⵉ ⵍⵎⵓⵔⴰⵊⴰⵄⴰ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵏⵛⵛ ⴳⴳⵓⵔⵖ, ⵡⴰ ⵜⵜⵖⵉⵎⵉⵖ ⵛⴰ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵙⵙⵓⵊⴷⵖ. لأنه يعني كيناسب. ⵍⵉⵎⵜⵉⵃⴰⵏⴰⵜ ⵎⴰⵛⵉ ⴷ ⵔⴼⴹⵉⵃⵜ, ⵡⴰ ⵉⵜⵜⵅⵉⵚⵚⴰ ⵛⴰ ⵣⴰⵢⵙⵏ ⵏⵅⵔⵄ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵏⵏⴹⵎ ⵔⵡⵇⵜ ⵉ ⵓⵛⴼⴰ ⴱⴰⵛ ⵏⵔⴽⴽⵣ ⵓ ⵏⴳⴳ ⵔⵡⵇⵜ ⵉ ⵢⵉⴹⵚ ⴷ ⵎⴰⵛⵛⴰ, ⵓ ⵜⵉⴳⴳⵯⴷⵉ ⵣⵉ ⵍⵉⵎⵜⵉⵃⴰⵏ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵡⴰ ⵜⵜⵉⵔⵉ. نحاولو أننا نتخلصو منه. ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵓⵎⵄⴰⵡⵏ ⴷ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉ ⵜⵜⴳⴳ ⵍⴰⴽⴰⴷⵉⵎⵉⵢⴰ ⵍⵊⵉⵀⴰⵡⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵜⴰⵔⴱⵉⵢⴰ ⴷ ⵜⵜⴰⴽⵡⵉⵏ ⵏ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵙⵓⵙ ⵎⴰⵙⵙⴰ ⴷⵔⵄⴰ ⵉ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⵃⵉⵎⴰ ⵣⵉ ⵙⵜⴰⴼⴰⴷⵏ, ⴰⵎ ⵍⴱⴰⵔⴰⵎⵉⵊ ⵜⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵉⵏ ⵉ ⴷⵉ ⵜⵜⴰⴼⵏ ⵜⵉⵎⵙⵔⵉⵏ ⵜⵜⵏⴼⴰⵄⵏ ⵣⴰⵢⵙⵏ. هذا العمل منذ مدة بحيث أنه. ⵔⵅⴷⵎⵜ ⴰ ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵣⴳⴳⵯⴰⵎⵉ ⵏⴳⴳ ⵉⵜ, ⴰⴷ ⵉⵊⵊ ⵉⵎⵃⴹⴰⵏ ⴷ ⵍⴰⵙⴰⵜⵉⴷⴰ ⴷ ⴼⴰⵎⵉⵍⵢⴰ ⵏⵙⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵏ ⵍⵎⴰⵡⴰⴹⵉⵄ ⵏ ⵍⴱⴰⴽⴰⵍⵓⵔⵢⴰ ⵣⴳⴳⵯⴰⵎⵉ ⵜⴱⴷⴰ ⴰⵔ ⵖⴰ ⵙⵙⵄⴷⵓⵏ ⵍⵉⵎⵜⵉⵃⴰⵏⴰⵜ ⵏⵙⵏ, ⴰⵔ ⵍⵎⴰⵔⴰⵃⵉⵍ ⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ ⵉ ⵜⵜⵡⴹⴰⵄⵏ ⴷⴰⵢⵙⵏ ⵏⵏⴰⵜⴰⵢⵊ. ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⴰⵃⵔⴰⵔ ⴷ ⵓⵔⵎⴰⴷ ⵍⵅⵓⵚⵓⵚⵉ 46000 ⵎⵓⵜⴰⵔⴰⵛⵛⵉⵃ. ⴱ ⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵉ ⵍⵓⵍⴰ ⴱⴰⴽⴰⵍⵓⵔⵢⴰ 34000 ⵜⵉⵍⵎⵉⴷ, 50% ⵜⵉⵃⵏⵊⵉⵔⵉⵏ. عندنا 14000. 78349 ⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵙⵙⵄⴷⵓⵏ ⵍⵉⵎⵜⵉⵃⴰⵏⴰⵜ ⵏ ⴱⴰⴽⴰⵍⵓⵔⵢⴰ ⴷⵉ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵙⵓⵙ ⵎⴰⵙⵙⴰ ⴷⵔⵄⴰ. ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵇⴰ ⵜⵜⴳⴳⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵜⵉⵎⵇⵇⵕⴰⵏⵉⵏ, ⵜⵜⵔⴰⵊⴰⵄⵏ ⵓ ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⵉⵅⴼ ⵏⵙⵏ ⵎⵍⵉⵃ ⵃⵉⵎⴰ ⴰⴷ ⵏⵊⵃⵏ ⵓ ⴰⴷ ⴽⵙⵉⵏ ⵛⵛⴰⵀⴰⴷⴰ ⵏ ⴱⴰⴽⴰⵍⵓⵔⵢⴰ. ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵏ. ⵉⵖⵔⴰ ⵓⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⵉⵏⵖⵍⴰⴼⵏ ⵏ ⵜⵓⵔⴽⵢⴰ ⵔⴰⵊⴰⴱ ⵟⴰⵢⵢⵉⴱ ⴰⵔⴷⵓⵖⴰⵏ ⵉ ⵉⵜⵓⵔⴽⵉⵢⵏ ⴰⴷ ⵙⴱⴷⴷⴰⵏ ⵜⴰⵣⵉⵜ ⴷ ⵜⵡⴰⴷⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⴳ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵖⵓⵢⵢⵓⵏ ⵖⵉⴼ ⵍⴱⵏⵉ ⵏ ⵢⵉⵡⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⴳ ⵓⵙⴰⵔⴰⴳ ⵏ ⵜⴰⵇⵙⵉⵎ ⴳ ⵍⵍⴰⵏ ⵉⵙⴽⵯⵍⴰ ⴷ ⵜⵣⴳⵣⵓⵜ. ⴰⵢⴰ ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⴼ ⵢⵉⵍⵙ ⵏ ⴰⵔⴷⵓⵖⴰⵏ ⴳ ⵓⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⵉⴳⴰ ⴷ ⵍⵓⵍⵓⴼ ⴷⴷⴰ ⵜ ⵉⵙⵉⵍⴰⵏ ⴳ ⵓⵣⴰⴳⴳⵯⵣ ⵏ ⴰⵜⴰⵜⵓⵔⴽ ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰⵏⵉ ⵢⴰⵖⵓⵍ ⵙⴳ ⵢⴰⵜ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵖⵔ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵜⴰⵥⵍⵎⴰⴹⵜ. ⵎⵇⵇⴰⵔ ⴰⵢⵏⵏⴰⵖ, ⵙⵓⵍ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴳⴰⵏ ⵜⵉⴱⴷⴷⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⴰⵣⵉⵜ, ⵉⵎⴽ ⵜⵜⵔⵏ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴽⴽⵙ ⵉⴼⴼⵖ ⵟⴰⵢⵢⵉⴱ ⴰⵔⴷⵓⵖⴰⵏ ⵙⴳ ⵓⵏⴱⴰⴹ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰ, ⴽⵯⵏ ⴰⵊⵊⵖ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵜⴹⴼⴰⵕⵎ ⵙ ⵓⵙⴳⵣⵍ ⴷ ⵍⵃⵓⵙⴰⵢⵏ ⴰⵎⵣⴰⵍ. ⵓⵔⵔⵉⵏ ⴷ ⵜⵉⴹⴰⴼ ⵏ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙ ⵏ ⵍⵓⴱⵏⴰⵏ ⵙ ⵉⵙⵡⴰⴽ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵟⵕⴰⴱⵍⵓⵙ, ⴽⵛⵎⵏ ⵓⵍⴰ ⵙ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⴱⵉⴷⴷⵏ ⵉⵎⵏⵖⴰⵏ ⵉⵏⴽⵔⵏ ⵏⴳⵔ ⵉⵎⴹⴼⴰⵕⵏ ⵏ ⴱⵛⵛⴰⵔ ⵍⴰⵙⴰⴷ ⴷ ⵉⴳⵔⴰⵡⵍⴰⵏ. ⵉⵎⵏⵖⴰⵏ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴼⵍⵏ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵉⵜⵜⵓⵙⵏⵖⴰⵏ ⴷ ⵉⵎⵜⵜⵓⵔⵙⵏ, ⵣⵓⵏⴷ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵉⵎⵎⵓⵜ ⵢⴰⵏ ⴷ ⵎⴰ ⵢⵓⵜⵉⵏ ⵙⵉⵏ ⵉⵎⵜⵜⵓⵔⵙⵏ. ⵉⵎⵛⵉⴱⴱⵉⴽⵏ ⴰⴷ ⴼⵍⵏ 29 ⵏ ⵉⵏⵉⵖⵉ ⴷ ⵎⴰ ⵢⵓⵜⵉⵏ 200 ⵓⵎⵜⵜⵓⵔⵙ ⵖ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⵉⵖⵔⴰ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ ⴼⵕⴰⵏⵙⵡⴰ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵏⵓⵕⵥⵎ ⵖ ⵎⴰ ⴷ ⵢⴰⵥⵏ ⵉ ⵙⵉⵏ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⵏ ⴰⵢⵜ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ ⵍⴰⵃ ⵜⵏ ⵖ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⴰⵡⴰⵍ ⴰⴷ ⵉⵏⵏⴰ ⵜ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵢⴰⴱⴰⵏ. ⵉⵏⵉ ⵎⴰⵙ ⵓⵔ ⵉⴳⵉ ⴰⵣⵔⴼ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵢⵉⵎⵉⵥ ⵓⵏⵖⵎⴰⵙ. ⵉⵏⵉ ⵎⴰⵙ ⵓⵔ ⴰ ⵜⵜⵎⵜⵜⴰⵍⵏ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ, ⵡⴰⵍⴰⵢⵏⵏⵉ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵍⴽⵎⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. ⵜⵙⵔⵙ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵜⵉⴹⴰⴼ ⴼ ⵉⵏⵢⴰⵍⴽⴰⵎⵏ ⵏ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ ⴷ ⵍⴰⵏⵜⵉⵔⵏⵉⵜ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⵏ ⴼⵉⵔⵉⵣⵓⵏ. ⵜⵉⵙⵏⵓⵔⴰⵢⵉⵏ ⵏ ⵍⴰⵎⵏ ⵍⵇⴰⵡⵎⵉ ⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵎⴰⵢⴰⵏ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⴽⴰⵔ ⵙ ⵜⵖⴰⵔⴰⵙⵜ ⵉⵏⵜⵍⵏ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⵉ ⵓⵣⵔⴼ. ⴰⵣⵔⴼ ⵏⵏⴰ ⵜⵙⵔⵙ ⵜⵏⵣⵔⴼⵓⵜ ⵖ ⴰⴱⵔⵉⵍ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⵉⴳⴳⵓⵜ ⴰⵙⵙⴰ ⴷⴰⵔ ⵉⵎⵙⵜⴳⴳⴰⵔⵏ ⵏ ⵓⵃⴱⵓ ⵏ ⵜⵉⴹⴰⴼ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⵖ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⴳⴰⵔ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵣⵓⵏ ⵜⵖⵓⵅⵜ. ⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⴷⵡⴰⵙⵏ ⵏ ⵜⵜⴰⵃⴰⵍⵓⴼ ⵖ ⴰⴼⵖⴰⵏⵉⵙⵜⴰⵏ ⴷ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵉⵎⵙⵜⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵊⵓⵔⵊⵢⴰ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵍⴱⵔⵉⵃ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵙⴰ ⵏ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵊⵓⵔⵊⵢⴰ ⵎⵎⵓⵜⵏ, ⵜⵜⵓⵔⵙⵏ ⵜⵥⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵓⴱⴱⴰⵇⵇⵉ ⵏ ⵜⵖⵓⵅⵜ ⵖ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵏⵓⵣⴰⴷ ⵖ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵀⵉⵍⵎⴰⵏⴷ ⵖ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⴰⴼⵖⴰⵏⵉⵙⵜⴰⵏ. ⴳⴰⵔ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⴰⴷ ⵉⴱⵉⴷⴷ ⴼⵍⵍⴰⵙ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⵏ ⵟⴰⵍⵉⴱⴰⵏ. ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵍⴱⵔⵉⵃ ⵏ ⵉⵎⵙⵜⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵟⴰⵍⵉⴱⴰⵏ ⵖ ⵍⴰⵏⵜⵉⵔⵏⵉⵜ. ⵏⵖⵓⴷ ⵙⵉⵏ ⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⵓⵔ ⵢⴰⴷ ⵜⵜⵓⵙⵙⵏ ⵖⴰⵙ ⵙ ⵍⵃⵏⵏⴰ ⴷ ⵜⵉⵢⵏⵉ ⵉⵃⵍⴰⵏ. ⵜⴰⵖⵓⵍ ⵜⴳⴰ ⴰⵡⴷ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵜⵉⵢⵏⵉ, ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵜⵢⵔⵣⴰ ⵏ ⴷⴷⵍⵍⴰⵃ. ⴷⴷⵍⵍⴰⵃ ⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉⵜⵜⴰⵡⴹⵏ ⵖⵔ ⵉⴳⴰⴷⴰⵣⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ, ⵜⴰⵟⴼⵉ ⵏⵏⵙ ⵜⵓⵊⵊⴰ ⵜ ⴰⴷ ⵉⴼⴼⵖ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⴰⵔ ⵉⵏⵣⵣⴰ ⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ. ⴰⴷ ⵏⴹⴼⴰⵔ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⴼⵔⵓⵜⵏ ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵄⴱⴱⴰⵙⵉ ⵙⴳ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ. ⵓⵔ ⵜⵇⵇⵉⵎ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⵜⵜⵓⵙⵙⵏ ⵖⴰⵙ ⵙ ⵜⵉⵢⵏⵉ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵍⵃⵏⵏⵉ, ⵎⴰⵛⴰⵏ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⴰⴷ ⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ ⴰⵡⴷ ⵙ ⴷⴷⵍⵍⴰⵃ ⵏⵏⵙ ⵎⵎ ⵜⴰⵟⴼⵉ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵍⴽⴰⵎⵏ ⵖⵔ ⵙ ⵉⴳⴰⴷⴰⵣⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵣⵉⴽ, ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰⵢ ⴽⴽⴰⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵉⵙⵓⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⴳⴰⵏ ⵖⴰⵙ ⵉⵕⵃⵃⴰⵍ. ⴰⵖⵓⵍⵏ 3 ⵙⵏⵉⵏ ⴰⵢⴰⴷ ⵍⴰ ⵜⵜⴳⴳⵉⵏ ⴷⴷⵍⵍⴰⵃ, ⵉⵙⴰⵄⴷ ⴰⵜⵏ, ⵓⴷⵉⵢⴰⵜ ⴷⴷⴰⵏ ⴷ ⵛⵡⵉ ⵍⵎⵄⴰⵡⵏⴰⵜ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ. ⵙⵙⵉⵏⵉⵏ ⴷⴷⵖ ⵉⵎⴳⴳⵓⵔⴰ ⵏⵖ ⵓⵔ ⵏⴽⵜⴰⵛⴼ ⵍⵃⵎⴷⵓⵍⵉⵍⵍⴰⵀ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵏ ⵜⵜⵃⵙⵉⵏⴰⵜ ⵖ ⵍⴼⵉⵍⴰⵃⴰ. ⴰⵔ ⵏⵙⴽⴰⵔ ⴷⴷⵍⵍⴰⵃ, ⵍⵃⵎⴷⵓⵍⵉⵍⵍⴰⵀ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵛⵡⵉⵢⵢⴰ ⵍⵉⵏⵜⴰⵊ ⵎⴰⴷⴷⵉⵢⴰⵏ. ⴷⴷⵍⵍⴰⵃ ⵏ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⵖⵉⴼⵙ ⵢⴰⵏ ⵍⵉⵇⴱⴰⵍ ⴳ ⵙⵙⵓⵇ ⵙⴳ ⴽⵓⵍⵍ ⵍⵓⵛⵓⵏⴰⵜ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ, ⴰⵢⴷⴷⵖ ⴷ ⵉⵄⴰⵢⴷⵏ ⵙ ⵏⵏⴼⵄ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵅⴼ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵉⴳ ⴰⵢⵏ ⵉⵔⵡⴰⵏ ⴷ ⵎⵙⴰⵏ, ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵙⵖⵉⵏ ⴷⴷⵍⵍⴰⵃ ⴰⴷ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵙⵜⵅⴷⵎⵏ ⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏ ⵢⵉⵙⵓⵏ ⴰⴷ, ⵉⵄⵎⵎⵕ ⵍⵓⵟⵉⵍⴰⵜ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ. ⵍⴰ ⵜ ⵙⵙⴰⵖⵖ ⴷⴷⵍⵍⴰⵃ ⵙⴳ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⵙ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ. ⵉⵡⴰ ⴷⴷⵍⵍⴰⵃ ⵏ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⵀⴰⵜ ⵉⵃⵍⴰ, ⵉⵃⵍⴰ ⵉⵎⵎⵓⵏ. ⴰⵔ ⴷ ⵏⵜⵜⴰⵡⵉ, ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴷⴷⵓ ⵙ ⴱⵕⵕⴰ, ⴷⴰ ⴽⵓ ⴷⴷⵓⵔ ⵎⴰ ⵙ ⵉⵜⵜⴷⴷⵓ, ⴽⵓ ⵙⵙⵍⵄⵜ ⵄⵍⴰ ⵃⵙⴰⴱ ⵍⴽⵓⵎⵓⵏⴷ ⵏⵏⵙ ⵎⴰⵢ ⴷⵉⴽ. ⵏⴽⴽ ⴷⴰ ⵙⵙⴰⵖⵅ ⴳ ⵙⵙⵓⵇ ⴰⵔ ⵣⵣⵏⵣⴰⵅ, ⴰⵔ ⵜ ⵜⵜⴰⵡⵉⵅ ⵙ ⵕⵕⴰⵛⵉⴷⵉⵢⴰ, ⴰⵔ ⵜ ⵜⵜⴰⵡⵉⵅ ⵙ ⵜⵉⵏⵊⴷⴰⴷ, ⴰⵍⵏⵉⴼ, ⵜⵉⵏⵖⵉⵔ. ⵉⵡⵉⵅ ⵙ ⵎⴽⵏⴰⵙ ⵍⴼⴰⵢⴰⵊ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ, ⵣⵣⵏⵣⵉⵅ ⵜ ⵉ ⵎⴽⵏⴰⵙ. ⵜⵍⵍⴰ ⵍⵃⵍⴰⵡⵜ, ⵜⵍⵍⴰ ⵍⵎⴰⴽⵍⴰ ⴷⵉⴳⵙ ⴳ ⴷⴷⵍⵍⴰⵃ ⵏ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ. ⵜⴰⵣⴰⵔⵉⵏ, ⴰⵡⴷ ⵜⴰⵣⴰⵔⵉⵏ ⵉⵍⵍⴰ ⴷⵉⴳⵙ ⴷⴷⵍⵍⴰⵃ, ⵎⴰⵛⵉ ⵖⵉⵔ ⴷⴰ, ⵉⵍⵍⴰ ⴳ ⵜⴰⵣⴰⵔⵉⵏ, ⵉⵍⵍⴰ ⴳ ⵎⵉⵔⴷ, ⵉⵍⵍⴰ ⴳ ⵍⴼⴰⵢⵊⴰ ⴷⴷⵖ ⵏ ⵍⵎⵖⴰⴷⵔ, ⵉⵍⵍⴰ ⴳ ⵜⵉⵏ ⵉⵎⵙⵙⵓⴼⴰ, ⵉⵍⵍⴰ ⴳ ⵍⴼⴰⵢⵊⴰ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵉⵙⴼⵓⵍ ⵏ ⴱⵏⵉ ⵄⵍⵉ. ⴷⴷⵍⵍⴰⵃ ⵏ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⵓⵔ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵍⴰ ⵉⵏⵣⵣⴰ ⵖⴰⵙ ⴳ ⵉⴳⴰⴷⴰⵣⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ, ⵎⴰⵛⴰⵏ ⵢⴰⵖⵓⵍ ⵍⴰ ⵉⵜⵜⴼⴼⵖ ⴱⵕⵕⴰ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵖⵔ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⴳ ⵎⵉ ⵍⵍⴰⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ, ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⵜⴰⵟⴼⵉ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵛⵛⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⴰⵙ ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⵔ. ⵙⴳ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⵙ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴷⵎⵏⴰⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⵏ ⵙ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵏ ⵉⵔⵓⴽⵓⵜⵏ ⵏ ⵉⴷⵇⵇⵉ ⴳ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵏ ⴱⵓⵖⵔⴰⵔⵜ. ⵉⵇⵛⵓⵛⵏ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⵙ ⵓⵙⵏⴼⵍⵓⵍ ⵏ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⴷ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵜⴰⴱⵍⴷⵉⵜ, ⴰⵔ ⵏⵣⵣⴰⵏ ⴳ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵏⴹⴼⵕ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵙⵄⵉⴷ ⵍⴱⵓⵣⵣⴰⵡⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⴼ ⵍⵅⵉⵔ. ⵡⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴽⴽⴰⵏ ⵜⴰⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴷⵎⵏⴰⵜ ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⴽⴽ ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴱⵓⵖⵔⴰⵔⵜ ⵉⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵍⵃⵕⴼⵜ ⵏ ⵜⵇⴷⴷⴰⵔⵜ. ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵜⴰⴱⵍⴷⵉⵜ ⵉⵇⴷⵎⵏ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵅⴼ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏⵏⴰⵏ ⵉⵃⵕⴰⵢⴼⵉⵢⵏ ⴷⴷⵖ ⵉⵅⴷⵎⵏ ⴷⵉⴳⵙ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵏ ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ ⴰⵢⴰⴷ. ⵄⵍⵍⵎⵏ ⵜⵜ ⵅⴼ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⵏ ⵍⵊⴷⵓⴷ ⵏⵏⵙⵏ, ⵜⵙⵓⵍ ⵍⴰ ⵜⵜⵓⵄⵍⵍⴰⵎ ⵉ ⵡⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏⵏⵙⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵇⵇⵉⵎ ⵜⵃⵢⴰ, ⵜⴳ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵙ ⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴱⵓⵖⵔⴰⵔⵜ. ⴽⴽⴰⵏ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵍⵊⴷⵓⴷ ⵉⵏⵓ ⴰⵔ ⵜⵜⵅⴷⴰⵎⵏ ⵖⴰⵢⴰⴷ ⵏ ⵓⴳⴷⵓⵔ. ⵉⵡⴰ ⵖⴰⵢⵍⵍⵉ ⴰⵙⵎⵉⵜⵓ ⵖⴰⵢⴰⴷ ⵍⵄⵚⵔⵉ ⵏⴽⴽⵉ ⴽⵛⵎⵅ ⵜ ⴳ ⴰⵙⵎⵉⵜⵓ ⵍⵍⵉⴳ ⵙⵓⵍ ⵎⵥⵥⵉⵢⵖ ⵏⵉⵜ. ⵚⴰⴼⵉ ⵖⴰⵢⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⵕⴱⴱⵉ. ⵍⴰ ⵍⴰ, ⵇⴱⵍ ⴰⵔ ⵜⵜⵄⵍⵍⴰⵎⵏ ⴷⴷⵔⵔⵉⵜ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⴰⵔ ⵜⵜⵄⵍⵍⴰⵎⵏ. ⵍⴰ, ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⵔ ⵜⵜⵄⵍⵍⴰⵎⵏ ⴱⵄⴷ. ⵜⵅⴷⵎⵜ ⴳ ⴱⵕⵕⴰ. ⴰⴷ ⵜⵉⵙⵉⵏⵜ ⵀⴰⵜⵉ ⵉⵙ ⴽ ⵎⴰⵎⴽ ⵜⵙⴽⵔⵜ ⵉ ⵡⴰⴽⴰⵍ, ⵜⵙⵓⴷⵉⵜ ⵀⴰⵔ ⵉⴳ ⵏⵏ ⵜⵙⵓⴷⵉⵜ, ⵓⵇⵎⴰ ⴳ ⵜⵙⵉⵍⴷ, ⵜⵙⵙⵏⵜ ⵉ ⴽⵓⵏⵏⵉ ⵜⵙⵉⵍ. ⵜⵙⵉⵍ, ⵜⵙⵓⴷⵉⵜ, ⵀⴰⵔ ⵉⴳ ⵜⴽⵛⵎⵜ ⵉⵎⵉⵇ ⵙ ⵓⴳⵏⵙⵓ, ⵓⵇⵎⴰ ⴳ ⵜⵄⵇⵇⵓⵍⵜ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⴱⴷⴷⴰⵏ. ⵍⵎⵓⵀⵉⵎ ⵉⵎⵉⵇ ⵙ ⵉⵎⵉⵇ, ⵀⴰⵔ ⵉⴳ ⵜⵄⵊⴰⵏⵜ, ⵇⵎⴰ ⴳ ⵜⵄⵊⴰⵏⵜ, ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⵜⴽⴽⵙ ⵉⵎⵉⵇ, ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴽⴰⴷⴰ, ⴰⵔ ⵉⴳ ⵜⵙⵙⵏⵜ ⵜⵙⴽⵔⵜ ⵜⵅⴷⵎ. ⴰⵛⴰⵍ ⵉⵛⵛⴰⵔⵏ ⴷ ⵍⵎⵄⴷⵏ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⴰⵔⵙⵍⵜ ⵅⴼ ⵜⴱⵏⴰ ⵜⵇⴷⴷⴰⵔⵜ ⵉ ⴱⵓⵖⵔⴰⵔⵜ, ⵣⵉⴳⵙⵏ ⴰⵢⴷ ⵉⵜⵜⵓⵄⴷⴰⵍ ⵟⵟⴰⵊⵉⵏ ⴷ ⵜⵣⵍⴰⴼⵜ ⴷ ⵍⵓⵎⵓⵕ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵜⵉⴱⵍⴷⵉⵢⵉⵏ. ⵎⴰⵛⴰ ⵍⵓⵎⵓⵕ ⴷⴷⵖ ⵅⴼ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵍⵎⵄⵍⵍⵎⵉⵏ ⴰⴷ ⵉⵙ ⵉⵙⵓⵍ ⵍⴰ ⴷⵉⴳⵙ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉ ⵕⵕⵚⴰⵚ ⵉⴹⵕⵕⴰⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ. ⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵜⵍⵍⴰ ⵢⴰⵜ ⵍⵎⴰⴷⴷⴰ ⴷⴰ ⴰⵙ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵜⴰⵥⵓⵍⵜ, ⴷⴰ ⵜⵜ ⴳⴳⴰⵏⵜ ⵉ ⵜⵡⴰⵍⵍⵉⵏ. ⵍⵎⵓⵀⵉⵎ ⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⴰⵔ ⵉⵙⵙ ⵜⵜⵅⴷⴰⵎⵏ ⵎⴷⴷⵏ, ⴰⴷ ⵉⵣⵔⵉ ⵛⵡⵉⵢⵢⴰ ⵜⵉⵍⵉ ⵚⵚⴱⴰⵖⵜ ⴷⴰ ⴰⵅ ⴷ ⵜⵜⴰⵛⴽⴰ ⵣⴳ ⴱⵕⵕⴰ, ⵜⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⵢⴰⵜ ⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵏ ⵍⴱⵍⵓⵎ. ⴰⴷ ⴰⴽ ⵉⵏⵉⵖ, ⴰⵛⴽⵏ ⴷ ⵎⴷⴷⵏ ⴷ ⵉⵣⵔⵉⵏ, ⵉⵡⵉⵏ ⵜ ⴳ ⵍⴰⴱⵓⵕⴰⵟⵡⴰⵕ, ⵙⵙⵓⴼⵖⵏ ⴷ, ⵏⵏⴰⵏ ⴰⴽ ⴱⵉⵏ ⵀⴰ ⴷⴰⵔⵓⵏ ⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵏ ⵍⴱⵍⵓⵎ ⴳ ⵟⵟⴰⵊⵉⵏ ⴷ ⵍⵎⴰⵡⴰⴷ. ⵍⵎⵓⵀⵉⵎ ⴰⵛⴽⵏ ⴷ, ⵏⴱⴷⴷⵍ ⵚⵚⴱⴰⵖⵜ, ⵏⴰⵡⵉ ⴷ ⵚⵚⴱⴰⵖⵜ sans plomb. ⴰⵛⴽⵏ ⴷ ⵙⵉⴷ ⴷⴰⵔ ⵎⴰ ⴰⵙ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵍⵎⵄⵏⵉ ⴱ ⵍⴰⵎⵕ, ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⴰⵢⴰ, ⴰⵡⵉⵏ ⵜ ⵇⵍⵍⴱⵏ ⵜ, ⴰⴷ ⵜ ⵏⵇⵍⵍⴱ, ⴰⴷ ⴰⵖ ⴷ ⴰⵡⵉⵏ ⵎⴰ ⴰⵙ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵛⵛⴰⵡⴰⵀⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⴱⵉⵏ ⵓⵔ ⵙⵓⵍ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵍⴱⵍⵓⵎ. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⴼⵅⵅⴰⵔⵜ, ⵉⵍⵉⵏ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵜⵜ ⵉⵅⴷⵎⵏ, ⵎⴰⵛⴰ ⵜⴰⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵉ ⴱⵓⵖⵔⴰⵔⵜ ⵉ ⴷⵎⵏⴰⵜ ⴳⴰⵏ ⵜⵜ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵓⵄⴷⵉⵍⵏ ⵖⵓⵔⵙ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⴼⵉⵏ ⵉⵃⵕⴰⵢⴼⵉⵢⵏ ⴰⴷ ⵎⴰ ⵣⵉⴳ ⵙⵙⵉⴽⵉⵍⵏ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⵖⵔ ⵍⴰⵙⵡⴰⵇ, ⵏⵖⴷ ⵓⴼⴰⵏ ⵉⵎⴰⵔⴰⵢⵏ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵏⵖⴷ ⵡⵉⵏ ⵓⴳⵏⵙⵓ ⵎⴰ ⵣⵉⴳ ⵣⵔⵉⵏ ⴰⴷ ⴰⵏⵏⵉⵏ ⵓⴷⵎ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵙ ⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⴷⵎⵏⴰⵜ. ⵉⵏⵏⴰ ⵓⵙⵍⵖⵎⴰⵢ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵜⴽⵓⵔⵜ ⵏ ⵓⴹⴰⵕ ⵕⴰⵛⵉⴷ ⵟⵟⴰⵡⵙⵉ ⴳ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⴳ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⵎⴰⵙ ⵉⵎⵓⵔⴰⵔⵏ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⵍⵍⴰ ⴷⵉⴳⵙⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵔⵏⴰⵏ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵟⴰⵏⵣⴰⵏⵢⴰ ⴳ ⵓⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⴽⴽⴰ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⴰⵍⵉ ⵙ ⵓⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ 2014 ⴷⴰ ⵏⵏ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰ ⴳ ⵍⴱⵕⴰⵣⵉⵍ. ⵟⵟⴰⵡⵙⵉ ⵉⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⵉⵎⵓⵔⴰⵔⵏ ⵓⵍⴰ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵅⴼ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵓⵊⴰⴷⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵓⵜⵏ ⴷⴰⴼⵄⵏ ⵖⵉⴼ ⵓⵏⴰⵔⵓⵣ ⵏⵏⵙⵏ, ⴰⴷ ⴰⵍⵉⵏ ⵙ ⵓⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵜⴽⵓⵔⵜ ⵏ ⵓⴹⴰⵕ. ما يكونش مجرد كلام، لأن بعض الأحيان ملي كتقدر، هنا باش ما نكونش ديك الكلمة، تكون أنت مختصر، باش ما ناخذش من الكلمة غير سوف نتأهل. حظوظنا وافرة. ⵜⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ 15 ⵏ ⵓⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ ⴳ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵎⵏⵓⵏⵉ ⴳ ⵎⴽⵏⴰⵙ. ⴰⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⵜⵓⵙⵎⵖⴰⵔⵏ ⴽⵕⴰⴹ ⵎⴷⴷⵏ ⵉⵣⵎⵎⴻⵎⵏ ⵉⵙⵎⴰⵡⵏ ⵏⵏⵙⵏ ⵙ ⵡⵓⵔⵖ ⴳ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ. ⵏⴹⴼⵕ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵛⵇⵕⵓⵏ. ⵉⵙⵙⵏⵜⴰ ⵓⵔⴰⵔ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵎⴽⵏⴰⵙ ⴷⵉ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵏⵏⵙ ⵡⵉⵙ 15, ⵉ ⵉⴳⵉ ⵜⵙⵙⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⴰⵛⵔⴰⵛ ⵏ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵉⵙⴷⵎⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ ⵣⵉ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵏⴷⴰⵎ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵓ ⵉⵜⵖⵉⵎⴰ ⵓⵙⵉⵜⵎ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵓⵙⵓⵔⵉⴼ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵙⵙⵓⵢⵓⵔⵏ ⴰⵎⵣⴳⵓⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⴹ ⵖⴰⵔ ⵜⵛⵓⵏⵉ ⵓ ⴰⴷ ⵉⵙⵡⵉⵣⴰ ⴷⵉ ⵜⵏⵓⴽⵔⴰ ⵏ ⵢⴰⵔ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. هاد المهرجان يمثل ⴰⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵏ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⴰⵡⵙ ⵖ ⵓⴼⵙⴰⵔ ⵏ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵏ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴽⴰⵢⴳⴰⵜ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. تقديم المنتوج المسرحي للموسم الجديد. ⴷⵉ ⵓⵙⵏⵜⵉ ⵓⵔⴰⵔ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⵉⵎⵙⴰⵔ ⴷⴰⵢⵙ ⵓⵙⵎⵖⴰⵔ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵉⵛⵏⴰⵢⵏ ⴳⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏⵏ ⴷⴳ ⵢⴰⵔ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ. ⵓ ⵉⵜⴰⵙ ⴷ ⵓⵙⵎⵖⴰⵔ ⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵉⵏⵉⵜ ⵉ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⵅ ⵎⵉⵏ ⴳⴳⵉⵏ ⴷ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⴷ ⵎⵉⵏ ⴷ ⴰⵙ ⵓⵛⵉⵏ ⵉ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⴹ ⵖⴰⵔ ⵎⵉⵏ ⴷⵉ ⵉⴷⵊⴰ ⵉⴹⴰ. هاد التكريم بالنسبة لي أنا ⵖ ⵎⴰ ⵙⵉⵜⵉ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵏⴽⴽⵉ, ⴰⵙⵉⵎⵖⵔ ⴰⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⵖ ⵜⵉⵣⵉ ⵏⵏⵙ, ⴰⵛⴽⵓ ⵎⵏⵛⴽ ⴰⴷ ⴽⴽⵉⵖ ⴰⵔ ⵙⵙⵓⵜⵓⵔⵖ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵉⵎⵖⵔ. ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ ⵉ ⵓⵔⴳⴰⵣ ⴰⴷ, ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴰⵎⵣⴳⵓⵏ, ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴰⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ. المهرجان الوطني للمسرح. تكريم الفنان ⴰⵙⵎⵖⵔ ⵏ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⴷⴰ ⴰⵙ ⵉⵜⵜⴰⴽⴽⴰ ⵍⵊⵀⴷ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⴰⴷ ⵉⵛⵓⵢⵔ, ⴰⴷ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⵖⵓⴷⵓ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙ, ⴷⴰ ⵉⵜⵃⵙⵙⴰ ⵎⴰⵙ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵖⴹⴼⵜ ⵣⵉ ⵓⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵉⵎⵙⵜⴳⴳⴰⵔⵏ. ⵜⴰⵎⵣⴳⵓⵏⵜ ⴰⵖⵢⵓⵔ ⵏ ⵜⵎⴷⴷⵉⵜ ⴷⵉ ⵍⵃⵍⵇⴰ, ⵜⴰⵎⵣⴳⵓⵏⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⴰⴽⴷ ⵉⵎⵙⴰⴳⴰⵔ ⵔⵖⴰⵛⵉ ⵏ ⵓⵔⴰⵔ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ. ⵓ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⵙⵙⴰⵡⴰⵔ ⵅ ⵟⵟⵃⵟⴰⵃⴰ ⵉ ⴳⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏⵏ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ, ⴷ ⵎⵉⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⵜⵎⵙⴰⵔⵏ, ⴷ ⵎⴰⵎⵛ ⵉ ⴷ ⵙⵖⴹⴰⵔⵏ ⵜⵛⵓⵏⵉ ⵉ ⴷⴰ ⵖⴰⵙ ⵉⴷⵊⴰⵏ. ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵜⵉⵙ ⵙⴰⵜ. ⵜⵎⵏⵢⴰ ⵏ ⵍⴰⴼⵍⴰⵎ ⵉⴳⵣⵣⵓⵍⵏ ⴷ ⵅⵎⵙⴰ ⵏ les documentaires ⴰⵢ ⵢⴰⵎⵓⵏ ⴳ ⵓⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔ ⵏ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙ 13 ⵏ ⵓⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵎⴰⵔⵜⵉⵍ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⴷ ⵍⵉⴱⵉⵔⵓ ⴰⵎⵔⵉⴽⵉⵢⴰ. ⵙ ⵍⵎⵏⴰⵙⵉⴱⵜ ⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰ ⵢⵉⵡⵏ ⵓⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⵉⵏⴳⵔ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕ ⵏ ⵜⵙⴷⴰⵡⵉⵜ ⴷ ⵓⵎⵙⵙⵓⴼⵖ ⴰⵍⵓⴱⵏⴰⵏⵉ ⵖⵙⵙⴰⵏ ⵙⵍⵀⴱ. ⴰⴷ ⵏⵜⴼⵔ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⴼⵔⵓⵜⵏ ⴷ ⵣⵉⵏⴱ ⵍⴰⵊⴱⴰⵍⵉ ⴷ ⵎⵓⵔⴰⴷ ⵄⵔⴱⴰⵏ. ⴳ ⵢⴰⵔ ⵏ ⵓⵔⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵎⴰⵔⵜⵉⵍ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵛⵜ ⴷ ⵉⴱⵉⵔⵓ ⴰⵎⵔⵉⴽⵉⵢⴰ ⴷⵉ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵏⵏⵙ ⵡⵉⵙ 13, ⵇⴰ ⴳⴳⵉⵏ ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵢⵔⴰⵡ ⵎⴰⵏⵉ ⵉⵃⴹⴰⵔ ⴰⵎⵙⵙⵓⴼⵖ ⵖⵙⵙⴰⵏ ⵙⵍⵀⴱ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵣⴳ ⵜⵎⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵍⵓⴱⵏⴰⵏ. ⵉⵙⵙⵉⵡⵔ ⵅ ⵜⵊⵔⵉⴱⵜ ⵏⵏⵙ ⴳ ⵢⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉ, ⵎⴰⵏⵉ ⵉⵙⵙⵉⵖ ⵜⴼⴰⵡⵜ ⵅ ⵎⴰⵎⵛ ⵢⵉⵡⴹ ⴰⴷ ⵉⵏⵊⵃ ⴳ ⵢⴰⵔ ⴰ. يمكن، بين هلالين، نجاحي، بين هلالين، جاي من أنا إنسان عنيد. كمل في طريقي، كمل وكمل بطريقي، برفض ما يريد السوق السينمائي. يمكن هذا، بين هلالين، نجاحي، ويمكن هذا يدمرني كمان، الرفض. ⵖⵙⵙⴰⵏ ⵙⵍⵀⴱ ⵉⴳⴳⴰ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵙⵓⵔⴰ ⵉⵇⵓⴹⴰⴹⵏ ⵎⵛⵏⴰⵡ ⴰⴷⵔⴰⵔ ⴷ ⴰⵔⵢⴰⵣ ⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓ, ⴷ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵙⵓⵔⴰ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⵉⵣⵉⵔⴰⵔⵏ, ⵉⵛⵔⵛ ⵣⴰⵢⵙⵏ ⴳ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵓⵔⴰⵔⵏ ⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵏ. ⵇⴰ ⵉⵙⵙⵛⵏ ⴳ ⵓⵎⵔⵇⵉ ⴰ ⵉ ⵉⵎⵃⴹⴰⵔⵏ ⵉⵃⴹⴰⵔⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵉⵜⵉⵎⴰⵏ ⵢⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉ. ⵏⵙⵜⴰⴼⴷ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵖⵙⵙⴰⵏ ⵙⵍⵀⴱ, ⵉⵙⴰⵡⵍ ⴰⵖ ⴼ ⵍⴰⴼⵍⴰⵎ ⵏⵏⵙ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵏ, ⵍⴼⵉⵍⵎ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ 1958 ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⴼⵉⵍⵎ ⵍⵍⵉ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ. ⵎⴰⵖ ⴰⵍⵍⵉⵖ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⵉⵙⴽⵔ ⵍⵍⵉ ⵛⵡⵉⵢⵢⴰ ⵎⵄⴰ ⴷⴷⵉⴽⵓⵔ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵉⴷ, ⵎⴰⵖ ⴰⵍⵍⵉⵖ ⵉⵙⴽⵔ les personnages ⴰⴷ ⵖⵉⴷ, ⵎⴰⵖ ⴰⵍⵍⵉⵖ ⵉⵙⴰⵡⵍ ⴼ ⵍⵇⴰⴹⵉⵢⴰ ⴰⴷ. ال festival فيه بزاف ديال المسائل اللي كنستافدوا منها، حيت كاينين دورات تكوينية لفائدة طلبة مدارس السينما بالمغرب، ورزازات، أكادير، مراكش، بزاف نتاع المدن. ⵉⵃⵓⴷⵔⵉⵢⵏ ⵉⵅⴹⴰⵔⵏ ⵎⴰⴷ ⴽⵎⵎⵔⵏ ⵜⵉⵖⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙⵏ ⴳ ⵢⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉ ⴷⴰⵏⵉⵜⴰ ⴷⵉ ⵎⴰⵔⵜⵉⵍ, ⵇⴰ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵣⴳ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵏⵇⵇⵉⴹⵉⵏ ⵉⵜⵉⵎⴰⵏ ⵉⵢⴰⵔ ⴰ ⵣⴳ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⵏⵏⵙⵏ ⴰⴽ ⵉⵎⵙⵙⵓⴼⵖⵏ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵉⵃⴹⴰⵔⵏ ⴳ ⵓⵔⴰⵔ ⵏ ⵎⴰⵔⵜⵉⵍ, ⵎⴰⵏⵉ ⵙⵙⵛⵏⵏ ⵜⴰⵊⵔⵉⴱⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⴳ ⵢⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉ, ⵎⵛⵏⴰⵡ ⵖⵙⵙⴰⵏ ⵙⵍⵀⴱ ⴷ ⵜⴰⵎⵙⵙⵓⴼⵖⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵛⵜ ⵉⵣⵣⴰ ⵊⵏⵉⵏⵉ ⴷ ⵀⵉⵛⴰⵎ ⵄⴱⴷ ⵍⵃⴰⵎⵉⴷ ⴰⵎⵙⵙⵓⴼⵖ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵣⴳ ⵜⵎⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵎⵉⵚⵕ, ⴷ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵎⵙⵙⵓⴼⵖⵏ ⵏⵏⵉⴹⵏ. ⴰⵎ ⴽⵓ ⵢⴰⵙⵙ, ⵢⴰⵏ ⵉⵎⵉⵇ ⴰⴷ ⵜⴹⴼⵔⵎ ⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵓⵣⵎⵣ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴷ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔⵉ. ⵏⴽⵏⵉ ⴰⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏⵏⵖ ⴷⵉⴷⴰⵡⵏ ⴰⵙⴽⴽⴰ ⴳ ⴰⵎ ⵜⵉⵣⵉ ⴰ. ⵜⵉⵎⵏⵙⵉⵡⵉⵏ ⵉⵃⵍⴰⵏ. ⵙ ⵜⵏⴳⵍⵉⵡⵉⵜ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ, ⵜⴳⴰ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵉⵜⵜⵓⵙⵎⴰⴳⵍⵏ ⵙ ⵉⵎⵢⴰⵙⵙⴰⵜⵏ ⴰⴽⴷ ⵓⴱⵕⵍⴰⵎⴰⵏ ⴷ